Kan nou fer nou argiman kont sa espes devlopman IRS, PDS, Smart City, nou pe amenn enn kanpagn kont Alvaro. Alvaro, li zis tip of the iceberg. Eski nou poz lakestion, dan tou sa bann vila IRS existan, komie Alvaro ena? Se sa stil devlopman la ki atir bann zafer kouma Alvaro. Nou pe dir nou pa oule Alvaro ek tou so bann parey. Madam Prezidan, li koz boukou lor antreprenarya, devlopman prive, tousala, me se sa febles la ki'nn permet kikenn kouma Alvaro rant dan Réduit. Li vre ki laplipar bann parti dan parlman pe reklam so demision, ek mo krwar depi ase lontan, nou osi nou'nn ariv a sa mem konklizion la, ek li, li pou bizin deside si li krwar ki li ankor kapav et sef deta dan Moris, li pou bizin deside. Me li pa krwar. Donk, si nou trouv gouvernman mem pe ankouraz sa kalite stil, seki li apel investisman, ki plito resanble piyaz. Alor, si nou gagn sa enn kote, e de lot kote, kouma dir, li enn kalite politik ekonomik ki al ver enn destriksion, li vinn nil. Enn fwa ou'nn vann later, pa kapav ena prodiksion lor la. Bann parti ki dan parlman pa pe soulev kouma enn problem, malgre li enn gro problem. Savedir pena PNQ ki konteste sa kalite politik ekonomik, sa kalite destriksion, pena PQ ki pe soulev sa kalite destriksion la. Servi later, olie pou bayant li, vann li, betonn li, pou fer li vinn vilaz, bann vilaz agrikol, ki e adres lozman e ki e adres, kouma dir, enn lot kalite stil devlopman, kot ou plant, ou plante, plantasion alimanter, ek ou ena bann lizinn pou fer konversion bann prodwi agrikol ki plante lor gran lesel. Pei la pou absoliman rwine, pa zis ekonomikman, me sosialman osi, si nou pa dir stop IRS deswit, stop tou nouvo lotel deswit, stop tou sa bann smart cities ki ena sa laspe lie ek IRS. Bann parti politik kouma Travayis, MMM, MSM, PMSD, ek pli tou dernierman Ganoo, Bhadain, zot pena reelman enn program ditou. Setadir program politik lor ki ou pou fer ek lekonomi, li vinn enn tabou pou bann parti politik. Zot ena enn program parfwa pou netwaye, pou met prop, pou deal ar koripsion, tousala. Sa bann detay dan enn program sa.